ما ترا نگو باز مور، نو شریں اتک نہ کنے دعوت ءَ، تو انچو ورگ نو چہ لاپ ءَ۔ واجہ، مفت ءِ گوشت بوتا، واجہ کی بوتا، ما کمو زیادہ وارتہ، ہمیشہ مفت ءِ گوشت بوتا۔ مفت ءَ تو منی ٹکٹ ءَ پہ کلائے کہ ما وہ رہی نہیں۔ تو ٹکٹ ءَ کنائے نا، بس تو کا بڑی چون بے، پر لا۔ ہاں؟ باز مور ہے نا۔ تو اذا بنے، میں تو کرا ٹکٹ ءَ کنائے، میں دا۔ یادین۔ واجہ چائے بدے، شفیع محمد ءِ آرڈر ءَ چاہ بدے۔ سلام علیکم واجہ۔ سلام۔ اے مسلم جان، حسن ٹکٹ ءَ بدے۔ حسن ٹکٹ ءَ؟ او۔ حسن، حسن ٹکٹ ءَ نہیں۔ حسن ڈنا نشتا۔ حسن ڈنا نشتا؟ او، او۔ اچھا، حسن ٹکٹ ءَ بدے۔ گڑا واجہ حسن واسطے ٹکٹ ءَ بدے، حسن۔ حسن آ ڈنا۔ حسن چارے؟ حسن ٹکٹ نہ کتا۔ اے نہ چارے حسن۔ ما حسن چی کنا؟ حسن ٹکٹ ءَ بدے، ما حسن چی کنا؟ تو چارے پاسنجر تئی؟ ما حسن ہوں نا، چاروں تو ٹکٹ ءَ بگیری نا۔ چارے گڑا حسن ٹکٹ ءَ بلے۔ بلے۔ او۔ حسن، تئی ٹکٹ ما گپتا ہو۔ جی، جی۔ اسے تئی آرڈر ءَ چائے وارتا۔ ہاں؟ تئی آرڈر ءَ چائے وارتا۔ تو منی آرڈر ءَ چائے چیے ہوا؟ واجہ مرے کا ملک کا، ہمیشہ مو آرڈر ءَ تئی چائے وارتا، مو شفیع محمد آرڈر ءَ چاہ بدے۔ ٹکٹ گپتا تر باو، ہاں۔ دیانے واجہ دیانے، ہاں۔ پریشان مبڑی۔ وامی ہے وا، تو واجہ شفیع محمد سے دور کارے چاہ۔ بابا روگا ہے مسافر۔ روگا ہے؟ ہاں، روگا ہے۔ ٹکٹ کرتا بازار ہے انشاءاللہ۔ زندہ، زندہ۔ زندہ رہے۔ آؤ۔ چاری، آ چائے واری، سارا نواز ٹکٹ دگہ مسافر۔ دار بتا۔ چائے واری۔ اچھا۔ واری۔ ابا، تو گاڑی انچو چلائینگ ءَ، تو کوئی پبجی تو گاڑی چلائینگ ءَ، نوشت تنا گاڑی چلائینگ ءَ، اے وڑ تو گاڑی تو کیوں زندہ ہے؟ انچو پبجی ءَ نا، اے روڈ تو نہ زانے، دب دڑے، دب دڑے نا، اے دب دڑن منی انو دستا پورا کلی بی کائیں۔ اے نوشت مند روڈ ہیں، انچو دب دڑے کہ دستا تر وسر کندگ کے انچو کلی کنگا نوشت پکا ہے۔ ہمے وڑا ہمیشہ من سنسا پبجی پورا کنگا مردم۔ مردم نہ پجا کنڈا بے بچی۔ نہیں۔ تو چلائینگ نہ زانے، گن تو مارا ہوشیاری نے۔ شو بیزاری کا ہی دب دڑان، تو کا دوئے دب دڑان گپت کنے۔ ما ہوشیار مردمی آئے، اچھا، اے پکا روڈ ہے، اے واجہ مند روڈ ہے۔ اے تو مردم نہ کجا کنڈا بے بچی نے، پورا مردم پبجی لے بان چوک راست مشی۔ واجہ شفیع محمد، I love you. ما ترا ہم اوڑا I love you too گوشاں، تو ٹک ٹوک ءَ یلہ کنے، ٹک ٹوک ءَ یلہ کنے، ما I love you too ترا گوشاں۔ ٹک ٹوک ءَ ما ہچ وڑا یلہ نہ کن۔ من یلہ، واجہ شفیع محمد۔ ایک ٹک ٹوک ءَ یلہ نہ کن، اترا ہوں یلہ نہ کن بے۔ I love you too۔ صبر، کمو چوکا کشاں۔